Kitabu cha Ezekieli, muryango wa 11. Mulungu anahukumu vilongozi athiriri a Jerusalemu. Bai Roho ikinanula na ikinihirika kwenye muv̱irya wa ku Hekalu ra Bwana, ulolao ng'ombolero wa dzuwa. Na lola, henye muryango wa muv̱irya were hana at'u 25, na kahi yao nikimona Jazania mwana wa Azuri, na Pelatia mwana Benaya, ambao were ni vilongozi a o at'u. Bwana akinamba, "Mudamu, aa ndo at'u mapangao mai na kumboza maadho ga uthiriri kahi za mudzi uu. Manaamba, wakathi wa kujenga madzumba k'auhehi, mudzi uu ni nyungu ya kugitira, na siswi ndisi nyama. Kwa vizho mboza unabii kinyume nao, mboza unabii h'ewe mudamu." Gonya Roho wa Bwana akinidzira dzulu zangu akinamba niambe, Bwana anamba vivi, "Vivi ndo muwazazho, enwi at'u a nyumba ya Israeli, ela mimi ninagamanya go garigo mioyoni mwenu. Mwalaga at'u anji kahi za mudzi uu, na mukidzizaza barabaraze na nyufu. Kwa vizho Bwana Mulungu anamba vivi, zo nyufu murizoziika mumo ndo nyama, na mudzi uu ndo nyungu, ela ninwi nindamwamboza mumo. Munagoha mushu, nami ndareha mushu dzulu zenu, Bwana Mulungu anamba. Nindamwamboza ndze ya wo mudzi, na nimwangize mikononi mwa ajeni, na nimuadhibu. Mundafwa na mushu, na nindamuadhibu kahi za ntsi yenu, Israeli, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana. Mudzi uu k'aundakala nyungu ya kumugitirwa ninwi, kidza ninwi k'amundakala nyama ndaniye. Mimi ndamuhukumu kahi za muhaka wa Israeli, nanwi mundamanya kukala mimi ndimi Bwana, ambaye k'amuthuwira amurize na kugwira malagizoge, ela mudzahenda here mataifa gadzigomudengereka gahendazho. K'uzhona nirihokala nikumbozani unabii, Pelatia mwana wa Benaya akifa. Bai nikidzigwaga na moyo, na nikuluta mumiro kukira na kwamba, "Ee Bwana Mulungu, undanonga-nonga kamare o Aisiraeli mariosala?" Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, "Mudamu, nduguzo, enye a kwenu, na at'u osi a nyumba ya Israeli, ao osi ndo ambao at'u a Jerusalemu maambira, 'Ziikeni kure na Bwana, kwani ntsi ii fwagerwa siswi ikale yehu.' Vikara, amba kukala Bwana Mulungu anaamba vivi, Idzo hona hasanya nikiahirika kure, makaishi kahi za mataifa na nikiatsamusa kahi za ntsi tofauti-tofauti, mi nindakala hat'u hao haeri kwa muda mufuti kahi za izo ntsi mandizokwenda." Kwa vizho amba, Bwana Mulungu anaamba vivi, "Kidza nindamukundzumanya kula kwa go mataifa na nimurehe hamwenga kula kahi za izo ntsi murikotsamuswa. Na nindamuujira yo ntsi ya Israeli, na o mariohalwa mateka mandihouya, mandamboza vit'u zhosi zha mumo ambazho ni tsukizo. Nindahenda makale na moyo mumwenga na niangize roho mbisha. Nindaumboza o moyo wa mukomu ndani mwao, niap'e moyo mwolovu, ili mathuwe amuri zangu na kuhakikisha kukala managwira sheria zangu. Bai mandakala at'u angu, nami nindakala Mulungu wao. Ela ao mario mioyo yao inathuwa vit'u zha kutsukiza nindaarihiza, Bwana Mulungu anaamba." Bai o makerubi makibururuka hamwenga na go magurudhumu garigokala ho k'anda zao, na nguma ya Mulungu wa Israeli ikikala i dzulu zao. K'uzhona nguma ya Bwana ikimbuka dzulu kula kahikahi ya wo mudzi na ichenda ima dzulu za murima urio ng'ombolero wa dzuwa wa wo mudzi. Bai Roho akinanula kahi za maono ga Roho wa Mulungu, akinireha kwa o at'u mariotsanywa, makiri ko ntsi ya Kalidayo. Gonya go maono nirigokala nidzagaona gakinishalahukira. Bai nikiambira ao mariohalwa mateka maut'u gosi arigokala Bwana adzananyesa.